Ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Тӧдчана паныдасьлӧм. Сегодня, на самом деле, это уже такая всенародная поддержка. Регионса веськӧдлысь Владимир Уйба аддзысьліс мобилизация улӧ веськалӧмаяслӧн семьяяскӧд. Няньӧн да солӧн. Ме зэв рад, мый тачӧм условиеын Элеонора Ивановналы удайтчас уджалыштны кӧть. Сыктывкарса бортӧмын воссис выль бурдӧдчанін. Николай Сухихӧс казьтылӧм. Я специально хотел, чтобы соперник до третьего раунда поработал со мной. Вот получилось. Сыктывкар примитіс бокс кузя регионъяс костса ордйысьӧм. Мобилизация улӧ веськалӧмаяслы котыртасны пӧсь сёян пуӧм. Тайӧ регионса веськӧдлысьлӧн чӧктӧм. Сійӧ воис фронт вылысь. Та йылысь Владимир Уйба висьталіс мобилизуйтӧмаяс семьяяскӧд аддзысьлігӧн. Сёрниыс муніс некымын час. Водзӧ кыв Татьяна Супряткиналы. Залын гӧтыръяс, бать-мам, мукӧд рӧдвуж, коді эз вермы воны, пырӧдчис сёрниӧ видео йитӧд пыр. Быдӧнлӧн кодкӧ муніс служитны мобилизация бӧрын либӧ доброволечӧн, контракт серти. Медводз юралысь юксис выльторъясӧн, мый тӧдмаліс передӧвӧй вылын. Сэтысь юралысь сӧмын на воис. Паныдасьліс боечьяскӧд, донъяліс, кыдзи найӧ сэні олӧны. Когда мы привезли, а мы привезли полностью всю экипировку от носок до там тёплых костюмов, и когда мы им начали разгружать, а это, ну, я ещё раз повторяю, здоровый автобус, они говорят: «А вы зачем нам это привезли? На дембель?» Ну, это я вот с ними общаюсь, они говорят: «Вы нам это зачем?» А я ещё смотрю, они всё во всём тёплом. Я говорю: «Так вы, это у вас одежда-то тёплая?» Они говорят: «Ну, естественно, холодно же». Я говорю: «Так жёны ваши и мамы мне голову оторвали и говорят, что вы холодные». Они говорят: «Да ничего подобного, у нас нормально». Потом они записали же это и сказали, что у нас никаких вопросов нет, по амуниции тем более. Я говорю: «А это куда вам?» «На дембель». Я говорю: «Ну, хорошо, ладно, пусть будет на дембель». Поэтому на сегодняшний день, вот я ещё раз говорю, что мы с ними когда переговорили, это я уже сказал, они об этом не говорили, что нам надо им направить сейчас, закупить и направить вот наши эти советские полевые кухни и закрыть вопрос по трёхразовому питанию. Зонъяслы ставныс дасьӧсь отсавны, коді мыйӧн вермӧ. Наши парни молодцы, они никто не жалуется, поэтому это всё можно пережить. Но мы со своей стороны тоже хотим немножко помочь, чтобы они улучшили свой быт. И мы собрали, вот, наши неравнодушные жители нашего района, собрали мы им гостинцы, мы собрали им, сделали печки-буржуйки, генераторы купили. У нас только одна проблема. Командиры не выходят навстречу. Вот это у нас проблема. Вот как-то можно ли это наладить? Сегодня, на самом деле, это уже такая всенародная поддержка, реально всенародная. Это не только правительство и там глава, это реально всенародная. Поэтому давайте так, отдельно, да, нужно будет, Сергей Владимирович рядом с вами сидит, Сергей Владимирович сообщит уже фамилию, имя, отчество, откуда уходил, да, дальше мы найдём. Интаысь мобилизуйтӧм зонлӧн мамыс висьталӧ: пиыс пӧ корис сапёрнӧй зыр, сёрнитчисны, колана инструментъяс ыстасны. Ӧні со мӧдӧдісны армируйтӧм плёнка, мед блиндажъясын ваыс эз вияв. Я сам поддерживаю связь с Ме кута йитӧд ӧткымын семьякӧд. Со ӧти зон, ӧні куйлӧ Подмосковьеын госпитальын, муніс доброволечӧн. Формаыс киссьӧма ставнас. Юралысь дор мамыс шыӧдчис, зонлы отсаласны. Йӧз аддзӧны, мый юралысь воӧ отсӧг вылӧ быд юалӧм серти. Рӧдвужкӧд йитӧд вылӧ шоча артмас петавны, но тайӧ безопасностькӧд йитчӧма, гӧгӧрвоӧдӧ юралысь. Вочавидзӧ и юалӧм вылӧ, а кор боечьяс вермасны гортӧ бергӧдчыны. Когда будут отпуска, когда закончится мобилизация, значит, я и ребятам давал ответы вчера, да, вот, с кем там общался, и вам сегодня дам ответ, когда будет победа. Потому что до победы мы сегодня, мы работаем все. Они воюют, а мы работаем на них. Все. Рӧдвужлӧн уна юалӧм. Та могысь уджалӧ сідз шусяна пӧсь линия, и быд шыӧдчӧм вылӧ эм вочакыв. Хочу сказать спасибо за очень хорошую поддержку семьям. Это бесплатные детские сады и питание. Это действительно колоссальная помощь. Отсавны быд семьялы. Талун тайӧ медшӧр мог чинаяс водзын. Вот, допустим, моя дочка стоит на получении Менам ныв сулалӧ чередӧн, мед сувтӧдны брекетъяс. Чередыс кузь, ас тшӧт весьтӧ вывті дона артмӧ вӧчны. В каждой поликлинике ЦРБ назначен ответственный. Быд поликлиникаын эм кывкутысь специалист, сы дорӧ верманныд шыӧдчыны, колӧ кӧ кутшӧмкӧ отсӧг. Сегодня каждый член семьи, вот карточка медицинская, на ней должна Талун быд семья лоас торъя дӧзьӧр улын, кодлӧн мужичӧйяс дорйӧны чужан му. И татшӧм паныдасьлӧмъяс вывті тӧдчанаӧсь, и оз сӧмын ков юралыськӧд котыртлыны аддзысьлӧмъяс. А меставывса веськӧдлысьяслы тшӧтш колӧ воны воча татшӧм семьяяслы, ӧд юалӧмыс да мытшӧдыс бокын тырыс, йӧзлы збыль сьӧкыд, тайӧс колӧ гӧгӧрвоны. Коді кольччис тылын, налы колӧ отсавны да бура кывны быдӧнӧс. Такие встречи нужны. Татшӧм паныдасьлӧмъяс зэв тӧдчанаӧсь, мед кыптасны кӧ мытшӧдъяс, ӧдйӧ найӧс венны, мед ведомствояс бура ладмӧдісны ассьыныс удж, кытчӧ ветлӧны тшӧкыда мамъяс да гӧтыръяс. Сёрни помын Владимир Уйба вӧзйис Александр Савенковлы ветлыны ӧтлаын передӧвӧй вылӧ, кӧні служитӧ пиыс, мед ас синмӧн аддзывны ставсӧ. Мужичӧй сӧгласитчис. Став воысь аттьӧалісны юралысьӧс паныдасьлӧмысь. Найӧ гӧгӧрвоисны, найӧс кылӧны и дасьӧсь воны быд здукӧ отсӧг вылӧ. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Комиысь боечьяслы гуманитарнӧй груз тыра машина муніс Белгородскӧй обласьтӧ. Тайӧ мӧд нин кыптас, мый чукӧртісны Сыктывкарса овмӧсъяс. Ӧтувъя водзмӧстчӧм йылысь миян репортажын. «Мы вместе». Татшӧм девиз улын ӧтувтчисны овмӧсъяс. 8 тонна фура тыртісны 15 минутӧн. Сёян тыра 100 сайӧ кӧрӧб, шоныд паськӧм, батарейка да аккумуляторъяс. Ставыс регыд нин лоас миян боечьяс ордын. Наша обязанность сейчас помогать, потому что Миян мог ӧні отсавны, ӧд олам лӧня 80 во. Миян пӧль-пӧчьяс сетісны таысь 27 миллион мортлысь олӧм. Мед ми бура олім, и миянлы оз позь пукавны телевизор водзын да прӧста видзӧдны, кыдзи зонъяс тышкасьӧны мир вӧсна, сетӧны ассьыныс олӧм. Водитель Артём Лопырёв бура тӧдӧ маршрут. Водзын сійӧ жӧ ветліс Белгородӧ, нуис груз. Чувство гордости за наших людей. Ме гӧрдитча миян йӧзӧн, кодъяс отсасьӧны зонъяслы. Боечьяс тӧдӧны, мый гортас найӧс виччысьӧны, оз вунӧдны. Выль во водзын кӧсйӧны чукӧртны нӧшта ӧти машина. Талун ставныс гӧгӧрвоӧны татшӧм отсӧглысь коланлун, и некод оз кӧсйы кольччыны бокын. Павел Королёв, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Коді ог кӧ ми. Республикаса олысьяс водзӧ отсасьӧны доброволеч да юкӧна мобилизация улӧ веськалысьяслы. Талун гӧгӧрвоана, фронтын вермӧм йитчӧма тылын водзмӧстчӧмкӧд. Лоӧмторйыс йитіс уна сикас профессияс петкӧдлысьясӧс. Это, наверное, долг все-таки для России. Ну, как бы все равно надо долг отдавать и защищать свою Россию. Без этого как? Молодцы. Это настоящие мужики. Без них никак. Чтоб победили быстрее, вернулись все на родину, по домам, к своим домам, своим родным. Если бы не было бы как спецоперации, они бы на первую напали, так и? Ну, а потом нам бы все равно пришлось бы отражать их. Ну а так нормально, я думаю, все правильно сделали. Но если надо, конечно, надо. Чтобы не отказывались, чтобы спасать родину и людей там донбасских. Чтобы вернулись домой, вот, чтобы быстрее все это закончилось. Вот, мы всех ждем. Вот, и желаем здоровья, сил, терпения. Ну и чтобы не мерзли там, быстрее уже приехали. Здесь все равно теплее, хоть и зима. Уна дас морт сувтісны Z шыпасӧ республикаса стадионлӧн йи эрдын да кыпӧдісны Россияса уна метра дӧрапас. Тайӧ вӧлі миян странаса вооружённӧй вынъяс дор флешмоб. Я, как патриот своей страны, Ме радейта чужан му и тӧждыся сы вӧсна, и пыр окотита пырӧдчыны татшӧм акцияясӧ. Сейчас, в это непростое время. Та абу кокни кадӧ миянлы тылын колӧ отсавны миян зонъяслы. Найӧ сетӧны ассьыныс олӧмъяс, менам ӧттшӧтшъяс тышкасьӧны асьнысӧ жалиттӧг Украинаын фашизмлы паныд. Миянлы быть колӧ отсавны налы. Акция дорӧ йитчисны водзмӧстчысь том йӧз, студент, велӧдысьяс. Котыртісны акциясӧ том гвардия да волонтёръяслӧн рота. Лечитан препаратъяс Комиын тырмымӧн, мытшӧдыс лекарствоясӧн могмӧдӧмын оз ло. Канму аптекаяс дасьтісны колана запас. Овлӧны корсюрӧ сӧмын ӧткымын препараткӧд мытшӧдъяс. Тайӧ вӧлі йитчӧма суйӧр сайысь вайӧм лекарствояскӧд. Но вочасӧн и тайӧ юалӧмсӧ артмӧ венны. Возросло количество лекарственных препаратов. Россияын содтісны лекарство вӧчӧм, та вӧсна артмис серпассӧ вочасӧн ладмӧдны. Но эм на уна препарат, мый вӧчӧны суйӧр сайын, и сэтысь вайӧмыс сёрмылӧ, и ыстӧны оз колана мында, но и тайӧ мытшӧдсӧ вочасӧн артмӧ бырӧдны, мед сетны йӧзлы колана отсӧг ас кадӧ. Лекарствоӧн могмӧдӧмыс республикаын дӧзьӧр улын, пасйисны Минздравын, тайӧс подулалісны и Росздравнадзорын. Ведомствоыс дӧзьӧритӧ буретш лекарствоӧн могмӧдӧм. Вуджан висьӧмъяс больнича стрӧитӧм вӧрзис места вылысь. Регионлы тайӧ зэв тӧдчана объект. Куим во сайын на заводитчылісны уджъяс, но регыд и сувтіс стрӧитчӧмыс. Больнича йылысь сёрни кыпӧдлісны Федерация Советӧ пырысьяс, найӧ донъялісны республикалы тӧдчана проектъяс, мый вылӧ колӧ федеральнӧй отсӧг. Сувтіс сёрни и инфекционнӧй больнича йылысь. Объект уникальный, интересный, главное, что он востребован. Не только он социально значим, а вообще востребован в жизни. Вот. И как бы республика в целом, правительство республики, вот, Минздрав республики, Минстрой республики, весь коллектив наш, и население ждет этот объект. Инфекционнӧй больнича босьтчисны стрӧитны 19-ӧд воын федеральнӧй да республикаса инвестпрограмма серти. Сьӧмнас могмӧдіс Коми Минстрой. Кык во мысти вежисны санитарнӧй оланпасын кутшӧмсюрӧ юкӧнъяс, та вӧсна проектӧ ковмис пыртны вежсьӧмъяс. Найӧ сувтісны вывті дона. Мы сегодня в рамках существующего конструктива делаем усиление. Ми ӧні мыйсюрӧ вежлалам, миянлы проект лӧсьӧдысь вӧзйис, мед ми дасьӧсь вӧлі заводитны стрӧитчыны. Ковмис вежлавны сетьяс, лоис содтӧд инфекционнӧй канализация, сідзкӧ ковмас вежны и ортсысӧ. Уджъяс кӧсъям панны локтан вежонӧ. Сьӧмыс эм, проект дасьтысь шуис позьӧ пӧ. Водзӧ сметаӧ содтісны нӧшта ӧти миллиард шайт, донсяліс стрӧитчан материал, содтісны нӧшта ӧти судта, стрӧйбаыс лоас квайт судта. Тайӧ пасйӧма выль санитарнӧй нормаясӧн. На серти индӧма кабинетъяс да коридоръяслысь пасьтасӧ. Изначально объект стоил 1,5 миллиарда, это в ценах ещё 18-19 годов. Сейчас цены на строительные материалы у нас подросли. Таӧдз объектлӧн доныс вӧлі ӧти да джын миллиард 18-ӧд вося донъясӧн. Ӧні стрӧитчан материалъяс ёна донсялісны. Ми ӧні донъялам стрӧйбасӧ кык да джын миллиардӧн, тайӧ экспертъяс серти. Стӧча лоӧ тӧдса проектно-сметнӧй документация дасьтӧм бӧрын. Ӧти миллиард 800 миллионыс федеральнӧй сьӧм, мукӧдыс республикалӧн. Миян неважӧн вӧлі видеоконференция, сёрнитісны Россияса дзоньвидзалун министр Михаил Мурашко да миян юралысь Владимир Уйба. Нӧшта корам отсӧг миян сенаторъяслысь, мед ӧдйӧджык позис эштӧдны стрӧитчӧмсӧ. Выль подрядчик вынйӧра уджаліс нин Комиын. Уджалысьяс дасьӧсь петны удж вылӧ кӧть аски, но оланпас серти колӧ виччысьны экспертъяслысь кывкӧртӧд. Самое ужасное, это когда есть недострой. Медся лёк, кор стрӧитчӧмыс помавтӧм. Сьӧмсӧ видзӧма нин, а колӧ нӧшта видзны. Гӧгӧрвотӧм, кор помасяс тайӧ уджыс. Дерт, тайӧ дӧзмӧдӧ йӧзӧс. Та вӧсна ми талун видзӧдлім, кыдзи ӧтувъя зільӧмӧн вӧчны став уджсӧ ӧдйӧджык. Миян ведомствояс кутӧны лача Федерация Советлӧн комитет вылӧ. Отсалас вичмӧдны сьӧм помавтӧм социальнӧй объект вылӧ. Инфекционнӧй больничалы кадръяс дасьтӧма нин пӧшти 100 процент вылӧ. Здесь, конечно, мы готовы со своей стороны поддержать. Ми дасьӧсь отсавны ӧтвыв федеральнӧй исполнительнӧй властьяскӧд. Насянь воӧ сьӧмыс буретш тайӧ объект вылӧ. Нуӧдам Москваын совещание и консультацияяс. Коми Минстройлӧн юӧртӧм серти объект дась сӧмын 5 процент вылӧ. Экспертиза видлаліс стрӧйбалысь бетоннӧй подувсӧ, пыртӧма вежсьӧмъяс. Экспертизасӧ помаласны локтан вося февральын. Подрядчик серти став уджсӧ эштӧдасны 24-ӧд во помын. Медицинскӧй оборудование сувтӧдасны 25-ӧд воын. Няньӧн да солӧн да сьӧлӧм шонтана сьыланкывъясӧн Сыктыв районса Бӧртӧм грездын восьтісны выль ФАП. Сэтчӧс олысьяслы тайӧ тӧдчана лоӧмтор, мый чукӧртіс и олӧма йӧзӧс, и дзоля челядьӧс. Ставӧн ёна радлісны. Выль стрӧйба сетӧ выль позянлунъяс. Та могысь республикаса бюджетысь вӧлі юкӧма матӧ 20 миллион шайт. Ксения Мишарина аддзысьліс накӧд, коді пыр тэрмасьӧ отсӧг вылӧ. Сыктыв районса Бӧртӧмын выль ФАП кыпӧдӧм виччысисны важӧн нин. Торъя ёна матӧ бӧръя сизим-кӧкъямыс во чӧж. Та вӧсна чукӧртчӧны ставныс: и татчӧс олысьяс, и юркарысь гӧсьтъяс. Элеонора Ивановна Бӧртӧмын фельдшерӧн уджалӧ 42 во нин. Висьталӧ, та кадын вежис кык ФАП. Медводдзаыс вӧлі важ керкаын, мӧдыс пу стрӧйбаын. Аньлы век коліс вайны ва да пес, ломтыны пачьяс. Местаыс вӧлі этша, жыръяс эз тырмыны, и со коймӧд ФАП, выль, паськыд. Эм ставыс, мый колӧ: видзӧдан, челядь да процедураяс нуӧдан жыръяс, медикамент да колясъяслы видзӧм улӧ пельӧс юкӧма, ыджыд виччысян зал, а нӧшта куим шоныд туалет. Тэ представляйт, ми жӧ ӧні ставыс одноразовӧй, а ми жӧ сэки многоразовӧй пользуйтчим. Ми вӧлі сэсь кипятитам 45 минут, обрабатывайтам, сэтчӧ колӧ мында время, а если кӧ ветлам вызов вылӧ, ночное время, сэсь ичӧтик стерилизатортӧ локтам, сэсь обрабатывайтам, сэсся кипятитам, бывало, ми даже вунӧдам, миян сэсь даже сотчыліс, быдторйыс вӧвлі. Быдторйыс вӧвлі. Бӧртӧмын Элеонора Ивановнаӧс пыдди пуктӧны оз сӧмын бурдӧдӧмысь, а нӧшта небыд сьӧлӧмысь. Зэв ёна ме висьтча, миян фельдшер Елена Ивановна зэв бур, зэв шань. Вот, сійӧ некор оз откажитчы, если звонитан, вот мем ог вермы мунны совсем ли, мӧдтор ли, сійӧ сразу локтӧ, вайӧ уколъяс, вӧчӧ гортын. Ме уже мӧд пунктас ветлыны ог вермы. И сійӧ ветлӧдлӧ менӧ лечитны гортын. Ме зэв рад, мый татшӧм условиеын Элеонора Ивановналы удайтчас уджалыштны, кӧть эшшӧ мед уджалас на, сійӧ том на. Сійӧ заслуживайтӧ, зэв настоящая женщина, зэв настоящая, да. Выль ФАП босьтчисны кыпӧдны 2020-ӧд воын «Здравоохранение» регионса проект подулын. Та могысь Коми урчитіс 20 миллионысь унджык. Ньӧбисны колана эмбур да оборудование: электрическӧй стерилизатор, электрокардиограф, автоматическӧй дефибриллятор да кольпоскоп. Но так как у нас времена быстро меняются, меняется. Ӧні ставыс зэв ӧдйӧ вежсьӧ, та вӧсна колӧ сюся уджавны. Ставыс, мый ті ӧні аддзанныд, та дзонь котырлӧн ыджыд удж. ФАП-лӧн стрӧйбаын эм и том специалистлы оланін, сӧмын сэні некод овны оз на кут. Талун кежлӧ Бӧртӧмын уджалӧ куш ӧти фельдшер да санитар. Луннас на дорӧ волӧ матӧ 15 морт, и верстьӧ, и челядь. Торъя дӧзьӧр улын и вермытӧма йӧз, налы вӧчӧмаӧсь пандусъяс. Выль ФАП-ӧ йӧз вермасны волыны диспансеризация вылӧ, шуам, участковӧй терапевт волывлӧ тӧлысьнас кыкысь. Ми виччысям выль строительство Кунибын, виччысям выль строительство Бӧртӧмын, виччысям выль строительство Первомайскӧй врачебнӧй амбулаториялысь и самӧй ыджыд строительство — сійӧ выль стационар Визинга. Регыдъя кадӧ Комиын кыпӧдасны нӧшта 15 выль модульнӧй ФАП, на пиысь нёльсӧ Сыктыв районын. Ксения Мишарина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Комиын ошкисны республикаса медбур участковӧйясӧс. Конкурсыс муніс юстиция министерстволӧн вӧзйӧм серти. Медшӧр могыс — кыпӧдны тайӧ уджалысь тшупӧд. Россияса пытшкӧс делӧяс министерствоын медбур участковӧйӧс бӧрйӧны важӧн нин, а Коми Республикаса медбур участковӧй конкурс нуӧдісны медводдзаысь, вӧзйис миян юстиция министерство. Основная цель этого конкурса — это повышение престижа службы участковых уполномоченных. Конкурслӧн мог — нимӧдны участковӧйлысь удж, ышӧдны участковӧйясӧс кыпӧдны профессиональнӧй тшупӧд. Мед эз ӧтчыд тайӧс вӧчны, а дугдывтӧг во чӧж. Ми чайтам, конкурсӧ пырӧдчысьяс, вермысьяс оз кутны вуджны сэсся мукӧд службаясӧ, сы вӧсна мый кадръяс тані оз тырмыны. Конкурслӧн кык мог: муниципальнӧй, сэсся республикаса. Уджъяс донъялісны кык группаын: участковӧйлӧн территория пасьта да йӧз лыд серти. Медводдза группаын вермис Интаысь Денис Антипов. Состязание между участковыми, стрельба. Ордйысим ас костаным, лыйсьӧм, котралӧм, вермасьӧм и пытшкӧс делӧясын уджным. Мӧд юкӧнас вермысь Станислав Шилкинлӧн девиз: «Участковӧй абу сӧмын участок вӧсна, участие понда». Шуӧ, физическӧй дасьлун, лыйсьыны да бумагаяс гижны кужӧмлун зэв тӧдчана, но тайӧ абу медшӧрыс налӧн профессияын. Я думаю, каждый участковый должен быть немножко психологом, каждому человеку свой подход. Ме чайта, быд участковӧй — тайӧ и психолог. Кужӧ гӧгӧрвоны быд мортӧс. Сьӧкыдлунъяс овлӧны менам уджын, торйӧн учёт вылын сулалысьяскӧд. Найӧс колӧ кужны ӧлӧдны, сёрнитны. Медым мортыс петіс бурлань туй вылӧ. Медводдза группаын мӧд места шедӧдіс Игорь Уляшов, Сосногорскысь, коймӧд — Владимир Андронов, Ухтаысь. Мӧд группаын аслыссикас эзысь босьтіс Ольга Мурашкина, Мылдінысь, коймӧдӧн лои Никита Булыгин, Удораысь. Став вермысьлы сетӧма сьӧма призъяс: 100 сюрс, 70 сюрс да 50 сюрс шайтъясӧн. Алёна Терентьева, Иван Беричевский, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А нӧшта Сыктывкарын ордйысисны том кусӧдчысьяслӧн дружинаяс. Ас вынъяс петкӧдлісны, чукӧртчисны 40 велӧдчысь. Вермысьяслы вичмисны медаль да кубокъяс. А медшӧрыс том йӧз петкӧдласны регионнымӧс Россияса тшупӧдын. Висьталас Елена Хозяинова. Внимание! Медводз 60 метр котӧртӧм, сэсся 30 метра венӧм, а та бӧрын лестнич кузя кавшасьӧм. Помас эстафета. Тадз пансис ичӧт пӧжарнӧйяслӧн асыв. Ныв-зон зільӧны петкӧдчыны бура, ставнас сизим котыр, квайт мортӧн быд котырын. Арлыд серти ӧлӧдӧмъяс абуӧсь, пырӧдчӧны медводдзасянь 11-ӧд классӧдз. Эти соревнования проходят среди учащихся школ. Вермасьӧмъяс школаын велӧдчысьяс костын, пӧжарно-спортивнӧй спорт кузя, челядь тӧдмасьӧны профессиякӧд. Илья Просвирнин аслас котырыскӧд локтіс мӧдысь нин. Сыктывкарса сизимӧд школаын велӧдчысь висьтасьӧ, дасьтысисны бура. Школалӧн стадион вылын вольсалісны резина котралӧм могысь, тулыс и гожӧм нуӧдісны асшӧр вермасьӧмъяс. В прошлом году у нас была команда. Колян во вӧлі мӧд котыр, найӧ велӧдчӧм помалісны да мунісны водзӧ велӧдчыны. Ме котырті выль ныв-зонмӧс, кодъяс бура петкӧдчисны, зілям уджавны. Кусӧдчан отсалан спорт чужис 85 во сайын, сэксянь уна нин вежсис. Талун кирзаысь кӧм да брезентысь кӧлуй пыдди выльпӧлӧ спортивнӧй паськӧм да бур кроссовки. Содіс и вермасьӧмын дисциплинаяслӧн лыд. Ӧні квайт: штурмӧвӧй да куим пидзӧса пос, 100 метра кузьта мытшӧда туйвизь, двоеборье, кусӧдчан эстафета да боевӧй паськӧдчӧм. Ежегодно у нас в течение года проводятся соревнования с добровольными юными пожарными. Вермасьӧмъяс нуӧдам во чӧж. Ми бӧръям медбуръясӧс, босьтам найӧс республикаса котырӧ. Найӧ быдмӧны, лоӧны тыр-бур спортсменъясӧн, вермӧны лоӧны МЧС-ын уджалысьясӧн. Сезонлӧн медшӧр старт вылӧ республикасянь мунасны 14 морт: сизим зон, сизим ныв. Найӧс юкасны арлыд серти куим группаӧ. Колян сезонын Псковын миян челядь лолісны вермысьясӧн. Елена Хозяинова, Ксения Мишарина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Матӧ 100 том боксёр воисны республикаса юркарӧ Комиӧ пасьталаысь, нӧшта Киров да Архангельск обласьтысь. Сыктывкар примитіс бокс кузя регионъяс костса быдвося ордйысьӧмъяс, мый сиисны Николай Сухихӧс казьтылӧмлы. Павел Королёв стӧчджыка. Ичӧт арлыд вылӧ видзӧдтӧг зонъяс тышкасьӧны зэв яра. Медальяс вӧсна ордйысьны воисны медбуръяс. Тайӧс найӧ торйӧн нин петкӧдлӧны рингын. Шуам, Эжваса спортшколалӧн быдтас Жамшидбек Ширматов лоис турнирлӧн медбур боксёрӧн, а нӧшта шедӧдіс зарни аслас тшупӧдын. Висьталӧ, вермӧмын нинӧм гусяыс абу, колӧ сӧмын тренерӧс кывзыны. Ну, бой нормально провёл. Тышыс бура муніс, кӧсйи, медым артмис петкӧдчыны куимнан раундас. Тадзи и артмис. Ставсӧ вӧчи, кыдзи шуис тренер. Рингын вермасьӧмтӧ абу сӧмын медаль да опыт, но и позянлун шедӧдны спортын мастерлысь кандидатӧ ним. Та вӧсна некод оз дышӧдчы. Да и тайӧ том, но зэв водзмӧстчысь спортсменъяслысь петкӧдчӧмсӧ сюся видзӧдӧны мирса бокслӧн кодзувъяс. Будем в дальнейшем развивать бокс в республике. Ми водзӧ кутам сӧвмӧдны бокссӧ Комиын. Ме вои татчӧ, медым видзӧдлыны том спортсменъясӧс, медым гӧгӧрвоны, кодкӧд бӧрас позяс уджавны. Юркарса федерация тшӧтш зільӧ сетны туйсӧ асланым спортсменъяслы. Медшӧр могыс — бӧрйыны зонъясӧс, кодъяс вермасны асьнысӧ петкӧдлыны медводз республикаса, а сэсся и странаса сборнӧйын. Колӧ пасйыны, Николай Сухих, кодлы и сиисны тайӧ турнирсӧ, тшӧтш зілис туйдӧдны том йӧзӧс. Первый раз эти соревнования проводились. Медводдзаысь тайӧ турнирсӧ котыртісны 99-ӧд воын. Николай Никифорович уджаліс велӧдысьӧн вузасян техникумын. Сыкӧд сійӧ ас вынъясӧн зілис сӧвмӧдны тайӧ спорт сикассӧ. Турнирсӧ котыртісны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй уджтас серти, мый пыртӧны олӧмӧ «Демография» нацпроект подулын. И медшӧр могыс — ышӧдны унджык ныв-зонмӧс локны залӧ. Школа бокса в Республике Коми на очень высоком. Комиын бокслӧн школа кутчысьӧ вылыс тшупӧдын. Том йӧз ёна водзмӧстчӧны тайӧ спортас. Буракӧ, тайӧ ыджыд пай пуктӧ миян войвыв характер, ӧд боксёрлы колӧ лоны повтӧм да зільӧн. Вермысьяслы медаль да кубокъяс, а ворсӧмаяслы ышӧдӧм ёнджыка зільны тренировкаяс дырйи, медым локтан воын нин петны тайӧ ринг вылӧ да петкӧдлыны ставсӧ, мый верман. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 32 градусӧдз. Интаын термометръяс петкӧдласны 29 градус минуса, Усинскын лоас 24 градус кӧдзыд. Печораын термометръяс вылын 24 градус кӧдзыд. Вуктылын лоас 25 градус нольысь улынджык. Чилимдінын термометръяс вылын 14 градус кӧдзыд. Ухтаын лоас 18 градус нольысь улынджык. Косланын термометръяс вылын 8 градус нольысь улынджык. Мылдінын лоас 20 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын термометръяс вылын 10 градус нольысь улынджык. Абъячойын термометръяс петкӧдласны 9 градус кӧдзыд. Сыктывкарын лоас 7 градус нольысь улынджык. И тайӧ здук кежлӧ ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.